ای برأرأن و ای پئرأن، دفاع کودنٚ جٚه خودم کی اسه شیمی خدمت عرض کونم گوش بدید. وختی مردوم بیشنوستید کی اوشأنٚ امرأ به زبانٚ عبرانی گب زئندره، همه‌تأن ساکت بوستیدی. بزین پولس بوگفته: من ایتأ یهودییم کی ترسوسٚ کیلیکیه میأن به دونیا بموم، ولی اورشلیمٚ میأن پیله بوستم. می اجدادٚ شریعت تومام و کمال گامالائیلٚ اوستادٚ ورجه یاد بیگیفتم و خودا ره غیرت دأشتیم. شیمی مأنستن، هوطو کی ایمروز شومأن همه‌تأن ایسیدی. من عیسی پیروانه تا حدٚ مرگ آزار دییم و مردکأن و زنکأن گیفتیم، تأودییم زندانٚ دورون. هوطو کی کاهنٚ اعظم و تومامٚ اعضایٚ شورایٚ یهود شاهد ایسیدی کی جٚه اوشأن نامه فگیفتیم، شوییم دمشق، اوشأنٚ برأرأنٚ یهودی ورجه کی اویه مردوم بیگیرم، زندانی بوکونم و بأورم اورشلیم کی مجازات بیبید. ولی وختی شوئون دوبوم دمشقٚ نزدیکی، راه میأن، زوالٚ دم ناخبر ایتأ پیله‌دانه نور، شبق زنأن آسمانٚ جٚه مره دتأوسته. بکفتم زیمینٚ سر، ایتأ صدا بیشنوستم کی مره بوگفته: شائول، شائول، چره مره آزار دیهی؟ وورسم: ای سرور، تو کیسی؟ جواب بده: من هو عیسایٚ ناصرییم کی تو اونه آزار دیهی. اوشأنی کی می امرأ همراه بید، نور بیدهییدی، ولی صدایٚ او کسی کی می امرأ گب زئن دوبو نیشنوستیدی. بوگفتم: سرورم، چی وا بوکونم؟ خوداوند بوگفته: بیریز بوشو دمشق، اویه هر چی کی وا انجام بدی، تره گفته به. من جٚه روشنایی او نور هیچی نتأنستیم بیدینم. پس اوشأنی کی می امرأ بید، می دس بیگیفتیدی مره ببردیدی دمشق. دمشقٚ دورون ایتأ یهودی‌زاده مردأی کی به عیسایٚ مسیح ایمأن بأورده بو، کیتابٚ توراتٚ موسای دقتٚ امرأ ایطاعت کودی. اونی نام حنانیا بو کی یهودیأنٚ میأن نیک‌نام بو. اون بمو می ورجه و مره بوگفته: برأر شائول، بینا بوبو. هو لحظه بینا بوبوستم و اونه بیدم. اون بوگفته: امی پئرأنٚ خودا تره اینتخاب بوکوده کی اونی ایراده بدأنی، عیسایٚ عادله بیدینی و اونی گبأنه بیشنوی. پس تو تومامٚ مردومٚ ورجه اونی شاهد بی و به هر چی کی بیدهیی و بیشنوستی شهادت دیهی. اسه منتظرٚ چی ایسه‌یی؟ بیریز و غسلٚ تعمید بیگیر و خوداوندٚ نام دوخوأن کی تی گوناهأنٚ جا پاک بی. وختی وأگردستم اورشلیم، معبدٚ دورون دوعا کودن دوبوم کی جٚه حال بوشوم. و رویا میأن عیسایٚ خوداوند بیدم کی گفتی: عجله بوکون و هر چه زودتر اورشلیمٚ جا بوشو بیرون، چونکی اوشأن تی شهادت در موردٚ من قوبیل نوکونیدی. بوگفتم: خوداوندا، اشأن دأنیدی کی من همه یهودیأنٚ کنیسه‌یأنٚ دورون شوییم و فرمان دییم تا اوشأنی کی تره ایمأن دأشتیدی بزنید و زندانی بوکونید. هو وختأن کی خونٚ تی شاهد استیفانه فوکودن دیبید، اونٚ قاتلأنٚ کارأنه قوبیل دأشتیم و حتی اونٚ کوشتنٚ موقع جٚه اونٚ قاتلأنٚ لباسأن مواظبت بوکودم. خوداوند عیسی مره بوگفته: بوشو، چونکی من تره اوسه کونم بیشی ایتأ جایٚ دور غیرٚ یهودیأنٚ میأن. مردوم کی تا ایه پولسٚ گبأنه گوش دأن دیبید، هطو کی بیدهییدی در موردٚ غیرٚ یهودیأن گب بزه، فریاد بزهیید و بوگفتید: ا مردأکه بیگیرید بوکوشید، ا جور آدم نوأستی زنده بمأنه. هوطو کی اوشأن فریاد زهییدی و خوشأنٚ ردایأنه هوا دورون تکان دییدی و خاک بولند کودیدی، فرمانده دستور بده پولسه ببرید قلعه دورون و اونه شلاق بزنید و اونٚ جا بازجویی بوکونید کی بفهمید چره اطویی بر ضدٚ اون فریاد زهییدی. وختی اونه دوستن دیبید کی شلاق بزنید، پولس افسری کی اویه ایسه‌بو بوگفته: آیا قانون شمره ایجازه دهه کی ای نفر رومی محاکمه نوکوده شلاق بزنید؟ افسرٚ رومی وختی ا گبأنه بیشنوسته، بوشو فرمانده ورجه اونه بوگفته: چی کودن دری؟ دأنی کی ا مردأی رومٚ ایمپراطوری تبعه ایسه؟ فرمانده بوشو پولسٚ ورجه و وورسه: بوگو بیدینم، آیا تو رومی ایسی؟ پولس جواب بده: بله، من رومٚ تابعیت دأرم. فرمانده وأگردسته بوگفته: رومٚ تابعیت فگیفتنٚ وسی بهایٚ زیادی پرداخت بوکودم. پولس وأگردسته اونه بوگفته: ولی من خودم ا تابعیتٚ امرأ به دنیا بموم. اوشأنی کی قرار بو پولس بازجویی بوکونید، خوشأنٚ کنار فکشه‌ییدی و فرمانده‌یم کی بفهمسته بو ایتأ رومی اسیر بوکوده، سخت دس‌پاچه بوسته. فردأ روزٚ ره کی فرمانده خوأستی بفهمه کی چره یهودیأن پولسٚ جا شکایت دریدی، اونه آزاد کوده و فرمان بده و پیله کاهنأن و تومامٚ اعضایٚ شورایٚ یهود جلسه‌یی تشکیل بدیید و بزین پولس بأوردید اوشأنٚ جلو.